देवो था ना। ए, कदी फोन नी लगाओ तुम्हारा। ठीक है। मंगू बा, नहीं करे, ले, ले। छोड़ दो मंगू बा। ले, ले। कई बारदार, बगदा के ढाक दे अच्छी तरीका से। हाँ मंगू बा, ढाक दे बगदा के। हाँ, तो सुन, अब है नी, ठंड पड़ने लग गई है, तो ठंड से नी भैंसन की निमोनिया हो जाए और बीमार हो जाए, तो तू ऐसो कर, उनके गर्मी कई ना कई चीज खड़ा दीजे, जैसे कोई बीमार नहीं होए। अच्छा, गर्मी की चीज, ठंड आ गई है, हाँ मंगू बा, खड़ा दूं भैंसन के मैं, है नी? हाँ, जा। हाँ। अरे यार, म्हारे तो एक बात समझ में नहीं आ रही यार, मंगू बा ने असी की है कि ठंड पड़ पर लग गई है, तो भैंसों के नमूनियो हो जाएगो। तो यार, भैंसों के नमूनिया के गर्मी के लिए कई खड़ाऊँ यार मैं। यार, दिमाग में नहीं कई हमारे, हाँ, आ गई दिमाग में। भैंसों की गर्मी के लिए एक चीज वही है बस। हाँ, जो करूँ काम यार मैं। अरे छोरा, रुक, रुक, रुक। कई, कर लायो बाजार? हाँ दाजी, कर लायो नी। ला बता म्हारे, कई कई लेके आयो तू बाजार से। दाजी, बाजार से मैं यो टमाटर को रोप भी लिया, अपन लसन में लगा देंगा। हाँ, हाँ, लगा देंगा। और ये भटा लाया, अपन है नी, भर के बनवाएंगा राते। हाँ, हाँ, बहुत मजा आएगा। अरे बेटा, बनवा लेंगे। और दाजी, रतालू, रतालू भी ले आयो। हाँ यार बेटा, रतालू केनो बोलो को थार से ना, तो ले आयो यार। हाँ, पकड़ो। और गोभी लायो ना, फूल गोभी। हाँ, हाँ, गोभी भी बना लेंगे अपन। रख ले इनके लिए, चल घर में। और ये मिर्ची है, तमें बहुत चरकी चाहे है नी? हाँ, हाँ, मैं हाँ। कम चरकी और ज्यादा चरकी दो मिलवा के लाए हैं। हाँ, ये तो अच्छा करियो बेटा तूने यार। तो दाजी, मैं असी के रयो थो, हाँ। तमने मुझे बस 100 रुपया दिया था, हाँ। 150 रुपया का बाजार में, 50 रुपया और दो नी। चलो और ले लीजे म्हार से घरे। चलो। हाँ। तम कहाँ जा रहे हैं ना? मैं आऊँ थोड़ा गाँव में से। कई काम आ गो अबे? मैं थोड़ा गाँव में मिल के आना है। तो कई भी तो काम होएगो। हाँ, ले मैं, गाँव में थोड़ा काम है हमारे। हाँ, तो दाजी, तम गाँव में जा रहे हैं नी, तो किराना की दुकान पे से पिंगल लियाजो, बहुत अच्छा लगे खाना में, तल के खाए तो। हाँ, मिले अम्मा, मिले अम्मा। हाँ, हाँ। तू जाओ न, बारदार के देख ली, काम करे कि नहीं करे वो। हाँ, हाँ। जा, जा। अरे, झोलो गिर जातो रे। आज तो भटा है नी, भर के बनवाऊं मैं। हाँ। आयो रे माँ। ठंड लगेगी, नमूनियो। ठंड लगेगी, नमूनियो हो कई भी। गर्मी क्यों रे बारदार, तू कई कर रयो हो? अरे मंगू बा, ठंड पर लग गई है, ऐसे भैंसन बीमार हो जाएगी और उनके नमूनियो लग जाएगो, तो उन चक्कर में ओका अंगारा खराब लग गो। अरे मंगू बा, ऐसे बीमार भी नहीं होएगी, ना उनके नमूनियो होएगो, पर वो भैंस खाई नहीं अंगारा यार या। अरे थारा बारदार की, ये भैंसन भी कदी अंगारा खाए कई? बहुत दिमाग खराब मत करे, तुझे ये जूता से मार मार के थारा बाल खिला दूंगा, जा इनके लेके यहाँ से। कई करूँ मैं तो ना, बारदार का मारे परेशान है यार। अरे नाना, कई करूँ रे, अब मैं तो ना बारदार का मारे परेशान हो गयो। क्यों दाजी, कई हो गो? अरे नाना, अबे थारे कई बताऊँ रे मैं, अबे ठंड पड़ रही है नी, तो है नी, भैंसन की ठंड चिपक जाएगी तो उनके नमूनियो हो जाएगो और वो बीमार हो जाएगी। तो मैंने उन्हें बारदार से असी की कि तू उन्हें भैंसन के कई ना कई ऐसे खड़ा दे जैसे कि उनके गर्मी रहे, जैसे कोई बीमार नहीं हो, उनके नमूनियो नहीं हो। तो फिर दाजी, कई खड़ायो ना बारदार ने भैंसन ने गर्मी को? अरे बेटा, अब थारे कई बताऊँ रे मैं, इतनो उल्टो काम करियो कि म्हारे केना में भी शर्म आ रही यार। कई करा भी ना बारदार को, तू ही बता। हाँ दाजी, ना बारदार को तो सोचना पड़ेगो, बहुत ज्यादा उल्टा काम करने लग गयो। सोच बेटा, कई ना कई तो सोच। जिधर देखो उन्हें उल्टा कर रहे हो। परेशान हो गए तो हमारे। हाँ दाजी, ए, धार जिला में नी गोपाल दा रे, उनका ने फोन लगा पूछा कि ना बारदार को कई करा, वही तो कोई समाधान बताएगा अपने। हाँ, सही कह रयो बेटा, रुक जा, मैं फोन लगाऊं उनकने। हाँ, लगाओ। किको फोन आई गयो रे? एक तो ये नंबर भी नहीं दिखा है। हेलो। हेलो। अरे कौन, गोपाल दा बोली रिया कई? हाँ। अरे मैं यो बोल रयो थो कि तम है कहाँ अबे? घर ज है। यहाँ खला में बैठो है गाय ना कने। अच्छा अच्छा, तम घरे ही हैगा और खला में बैठे हैगा? कई हुई गयो? भारी फोन लगाई देवो था ना। ए, कदी फोन नी लगाओ तुम्हारा? अरे गोपाल दा, अबे तमारे कई बताऊं मैं, म्हारो बारदार है नी, असा असा कांड करे जा रह्यो है और उल्टा उल्टा काम करे जा रह्यो हैगो। अच्छा। अरे वो म्हारो बारदार है नी, वो कांड पे कांड करे जा रह्यो और उल्टा उल्टा काम कर रह्यो। और आज तो उन्हें हद ही कर दी। मैंने उसे ऐसी बोली थी कि अबे ठंड पड़ रही है, तो भैंसन के ठंड लग जाएगो, तो बीमार हो जाएगी, उनके नमूनियो हो जाएगो। तो मैंने असी बोली कि तू इनके कई ना कई गर्मी की चीज खड़ा दीजे। तो वो तो तमारे उन्हें कई करियो, उन्हें तीन चार अंगारा ले गो, भैंस का मुंडा के सामने रख दिया उन्हें। हाँ, तो मैं असी बोल रयो थो कि तम इन्हें बारदार को कई ना कई तो करो, कई समाधान तो निकालो। ए, मैंने उमें 1 लाख रुपए फंसा के रख दिया, अब काई काम को भी नहीं रयो, उल्टे उल्टे काम कर रयो अब तो। हाँ तो मंगू बा, तम असो करो, म्हारो बारदार है नी, वो भी असो ही करतो थो, म्हार से दारू को पैसा ले जातो थो, अने काम नी करतो थो, तो ओके मैंने है नी झाड़ से बांध के खूब मारियो, तो तम भी ओके झाड़ से बांध के खूब मारो। अच्छा गोपाल दा, तमारो बारदार भी असो करतो थो के? तमार से दारू का पैसा ले जातो थो और काम करने नहीं आतो थो, तो तमने कई करियो कि झाड़ से बांध के मारियो? अच्छा, अच्छा, तो हम भी असो ही करेंगा, कदे हमारो बारदार सुधर जाए, सुधर जाए। चलो, आओ, ठीक है, जब मैं रखूँ। अरे बेटा, गोपाल दा है नी, उनको बारदार भी असो काम चोर थो, वो भी काम नहीं करतो थो, तो उनने उनका बारदार के नी झाड़ से बांध के मारियो, तो अपन भी असो ही करा, कदे अपनो बारदार सुधर जाए, सुधर जाए। अच्छा दाजी, तो असो करा, अपन ये रस्सी लेके चला, अपनो बारदार है नी, उन्हें दूसरा कुआ पे होएगो, वहीं मारांगा ओके। हाँ, चल बेटा, चल। चलो। ये रस्सी तोक लूँ मैं। हाँ। चल। सही कर देंगा आज ओके। बेटा, आज तो ना बारदार के नी सुधारी देंगा अपन। हाँ दाजी, खूब मारांगा, कदी उल्टा काम ही नहीं करेगो, भोत उल्टा काम करेगा हमें। हाँ बेटा, काम करने भूल जाएगा उल्टा, वो आज तो पूरा म्हारा 1 लाख रुपया वसूल कर लांगा उसे। हाँ, चल, आज 1 लाख रुपया वसूल कर लेंगा अपन उससे। आए मेरी जान, मेरी जाने मन दारू, अगर तू म्हारे नी मिले, तो म्हारी जिंदगी तो अधूरी अधूरी लगे यार। आसपास कोई आ तो नहीं रह्यो? नहीं आ रह्यो कोई भी, एक आध घूंट पी लो यार। वाकई में चीज है दारू तो यार, इंसान की रग रग को खून खुल जाए के पी। अच्छा। वाह यार, वो तो अच्छो है कि दारू के मैंने शीशी में कुड़ के लिया हुआ है, नी तो कदे क्वार्टर से पू तो लोगों समझ जाए कि मंगू बा को बारदार तो दारू पिए। एक घूंट और पी लूं यार, मजा आ गया, कई भी को यार। मजा आ गया आज तो। हाँ। क्यों रे बारदार, तू कई पी रयो? अरे मंगू बा, या तो चाय है, चाय। चाय है? अरे तो बारदार, चाय के कप में पिए के डब्बे में पिए? बता तो म्हारे। अरे नी नी मंगू बा, तो चाय है। अच्छा। ला दे, बता म्हारे, दे। अरे थारा बारदार की, या कई चाय है कई, या तो दारू है। तू चाय का नाम पे दारू पी रयो? पकड़ा गो आज तो, अब कई होएगो। अरे थारा बारदार की, थारे यहाँ के आलू में पानी फेरने के लिए पहुंचाया तो, और तू यहाँ बैठ के दारू पी रयो। चल बेटा, पकड़ एके, उठा, बांध दे एके, चल। अरे उठा। मंगू बा, अब नहीं करूंगा। उठा, इन जामुन से बांध दे एके। दाजी, आज देखो पूरा दारू को भूत हाँ, उतार देंगे। उतार देंगे दारू भूत है, बांध दे एके। मंगू बा, ले। अब नहीं करूंगा, ले। छोड़ दो। ले। मंगू बा। ये रस्सी ले, बांध, पीछे तक बांध दे एके। मंगू बा, गलती हो गई, मारता, अब नहीं करूंगा। बांध दे एके, वो सारे। बांध दे एके। मंगू बा। बांध। अरे, म्हारे घण दन की याद आ रही थी दारू की। लगा दे, बैठा दे। हाथ के सारे जोर लगा दे, से। बैठा दे के लगा। मंगू बा, अब नहीं, हाँ, करूँ। चल बेटा, लगा, हम 10 रुपये का गठान। आज के बाद दारू नहीं पियोगे तो मारेंगे, चल लगा, अरे, बैठा दे। मंगू बा, आज के बाद दारू को मूत भी नहीं पियूंगा, अरे, मंगू बा, अबे दारू, छोड़ दो। पियोगे तो थारे मारेंगे, अरे, चलो। मंगू बा, अब नहीं, बांध दे एके, करूँगा। बांध दे एके। मंगू बा, अब गलती हो गई, मार जा, बांध दे, नहीं, के। करूँगा। बहुत उल्टा काम किया तूने। सारी गलती को सुधार करेंगे हम। मेरे मुंह से निकल गई। दो लट्ठ लेके आ जाओ। मंगू बा, अब नहीं करूँगा, छोड़ दो म्हारे। अरे, मंगू बा। म्हारा हाथ चल में बेटा, लगा जोर दे। से। दे बेटा, दे। अरे, अरे, लग गई, जोर से लग गई। अरे, अरे, नहीं, नहीं, अरे, मंगू बा, मंगू बा, लग अब गई। बस बेटा, रहने दे। एके तीन चार दिन यहीं बंद रहने दे। जब एकी अकल ठिकाने आएगी। आज के बाद दारू पीना भूल जाओगे। बंद रहे क्या? बहुत उल्टा उल्टा काम करने के तो। मंगू बा ने आज तो मार मार के तो रांड मारना दी लगड़ जा रे। दोई बाप बेटा ने बुरो मारे मारे आज तो। अब तम रुको, तुम्हारा और उल्टा काम करूंगा मैं।